ในวาระดิถีปี๋ใหม่สงกรานต์ ปี๋ใหม่พื้นเมือง หลวงพ่อไต้อ๋องวัดดอยก๋วยแก้ว จะได้ปั๋นปอนหื้อได้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนเน่อ เอวัง โหนตุ ดีแล อัชชะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสะหลี สะหละปู๋สุปัจจยมังคละคาถาอันประเสริฐ ปะทักขิณัง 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 มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันตุ อติกันโต ปี๋เก่าก็ได้ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็ได้มารอดมาเถิง บัดนี้ก็ได้มีคณะศรัทธาพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา เจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา มหามูลศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาก็ได้น้อมนำมา ซึ่งข้าวตอกดอกไม้ ลำเตียน จตุปัจจัย น้ำขมิ้นส้มป่อย ได้มาสักการะปู๋จายังต๋นตั๋วแห่งเฮา ขอจงเป๋นศีลาธิคุณ สมาธิคุณ ปัญญาธิคุณ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จงเป๋นตบะเดชะ เป๋นพลวะปัจจัย หื้อได้อยู่ดีมีสุข หื้อหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย ปี๋เก่าก็ได้ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็ได้มารอดมาเถิง ก็บ่ได้ละฮีตหื้อหมอง บ่ได้ละกองหื้อเศร้า ก็ได้มากระทำบำเพ็ญบุญ เข้าใกล้พระภิกษุสงฆ์สามเณร ฟังธรรมและรับพร สักการะปู๋จาองค์คุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ สักการะบุญคุณของป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ ขอจงเป๋นบุญกุศลไปกับเนื้อกับตั๋วกับหัวกับคิง เป๋นตบะเดชะ เป๋นพลวะปัจจัย เป๋นนิสัยต๋ามส่ง เป๋นตี้ฮักแก่คนและเทวดาตังหลาย เทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญ ภูตผีปีศาจวิญญาณตังหลายก็จ้วยคุ้มครองป้องกั๋นอภิบาลรักษา เคราะห์ปี๋เคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม ก็จงหมดไปสิ้นไปในกาละบัดนี้ยามนี้ เวรตังปวงจงระงับไป โรคตังปวงจงหาย อันตรายตังหลายจงอย่ามี ขอจงเป๋นผู้มีโจคปี๋โจคเดือนโจควันโจคยาม มีผิวพรรณวรรณะอันผ่องใส มีพละก๋ำลังดี มีปัญญาอันเลิศ เป๋นตี้ฮักแก่คนและเทวดาตังหลาย ต่างคนก็ต่างพร้อมกับด้วยสามิกาภรรยาลูกเต้าพร้อมกับป้อแม่ ก็จงสมความมุ่งมาดปรารถนา สมมโนในใฝ่อ้าง อย่าได้หลงข้องข้างสักอย่างสักประก๋าน จงเป๋นผู้มีส่วนในบุญกุศล ศีล สมาธิ ปัญญา และมรรคผลนิพพาน เจริญรุ่งเรืองอยู่ในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ นั้นว่าสันนี้จุ่งแต๊ดีหลี จงเป๋นผู้มีผิวพรรณวรรณะอันผ่องใส มีเข้าของสัมปติ มีผิวพรรณวรรณะ แล้วก็มีลาภยศสรรเสริญสุข เป๋นตี้ฮักแก่คนและเทวดาตังหลาย นั้นว่าสันนี้จุ่งแต๊ดีหลี องค์คุณของพระพุทธเจ้าตังปวง องค์คุณของพระธรรมตังปวง องค์คุณของพระสงฆ์ตังปวง จงมาเป๋นตบะเดชะ เป๋นพลวะปัจจัย ขอเทวดาตังหลายจงรักษาต้าน ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ต้าน ขออันตรายตังหลายจงอย่ามี ขอเข้าของสัมปติเงินทองจงหลั่งไหลไถจ้า มั่งมูลตูนเต้า หื้อเป๋นตี้ฮักแก่คนและเทวดาตังหลาย เทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญ ภูตผีปีศาจวิญญาณตังหลายจ้วยคุ้มครองป้องกั๋นอภิบาลรักษา ตี้ได้สักการะปู๋จาองค์คุณของป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ ได้มาทำบุญกิ๋นตาน ตานขันข้าวไปหื้อบรรพบุรุษก็ดี ตานไปหื้อเจ้ากรรมนายเวรก็ดี ก็ขอหื้อบุญกุศลอันนี้จงไปจุตลอดเถิง เทวดาตังหลายฮักษาต๋นตั๋ว ฮักษาครอบครัว ฮักษาวงศ์ตระกูล ก็จงได้ฮับฮู้ฮับซาบ ได้มาปะถาอนุโมทนา มาเป๋นผู้มีส่วน จ้วยคุ้มครองป้องกั๋นอภิบาลรักษา ภูตผีปีศาจวิญญาณตังหลาย อันเป๋นฮักษาต๋นตั๋ว ฮักษาครอบครัว ฮักษาวงศ์ตระกูล ผีปู่ย่าต๋ายายตังหลาย ก็จงได้มาเป๋นผู้มีส่วนในบุญกุศล เป๋นตบะเดชะ เป๋นพลวะปัจจัย เป๋นนิสัยต๋ามส่ง ยังบ่เต้าแต่นั้นก็อัญเจิญเอายังเตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช พญาครุฑนาคน้ำ ปรไมศวร แม่พระธรณี พระภูมิเทวา พระพาย พระเพลิง พระโพสพ พระคงคา ก็จงได้ฮับฮู้ฮับซาบ มาเป๋นผู้มีส่วน มาเป๋นสักขีพยาน เทวดาฮักษาบ้านเฮือน ฮักษาทุ่งนาและป่าสวน ก็จงได้ฮับฮู้ฮับซาบ ได้มาเป๋นผู้มีส่วนในบุญกุศล มาจดเอาลาย มาหมายเอาจื้อ หื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา แก่เจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา อัญเจิญเอายังพระคาถาบาลีตี้พระพุทธเจ้าเตสนาโผดผายแก่โลก คงสำเร็จประโยชน์สมความมุ่งมาดปรารถนา ปะทักขิณัง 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 มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณัง รัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธัมมักขันธานุภาเวนะ ปิฏกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเต โรคา สัพเพเต ภยา สัพเพเต อันตรายา สัพเพเต อุปัททวา สัพเพเต ทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธี ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งปวง สทา โสตถี ภวันตุเต ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงรักษาต้าน สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ขอเทวดาทั้งหลายจงรักษาต้าน ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ทั้งปวง ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงรักษาต้าน ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ต้าน สทา โสตถี ภวันตุเต ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพพะเวระมะติกกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ทาตา เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุง ทัตวา พะลัง วัณณัง อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา หิริโอตตัปปะสัมปันนา สุกกะธัมมะสะมาหิตา สันโต สัปปุริสา โลเก เทวะธัมมาติ วุจจะเร สันติ ปักขา อะปัตตะนา สันติ ปาทา อะวัญจะนา มาตา ปิตา จะ นิกขันตา ชาตะเวทะ ปะฏิกกะมะ สะหะ สัจเจ กะเต มัยหัง มะหาปัชชะลิโต สิขี วัชเชสิ โสฬะสะ กะรีสานิ อุทะกัง ปัตวา ยะถา สิขี สัจเจนะ เม สะโม นัตถิ เอสา เม สัจจะปาระมีติ วิสสาสะ ปะระมา ญาติ สันตุฏฐี ปะระมัง ธะนัง อนุกะระยะมัง ปะระมัง ยะมะ นิพพานัง ปะระมัง สุขัง อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง